É moun-la, kontan sav kè zòt la. É moun-la, sé lè a ti kozé. Jean-Pierre ka di tout moun byen bonjou. Nou paré pou ti kozé-la a jòdi-la? Dayè, jòdi jou, ki jou nou yé? Ében, si'w gadé anlè almanak-la, ou ké vwè kè nou jòdi mawdi 2 aou 2022. É sa nou ni a dévlopé jòd-la, tit a'y sé, kouté sa byen, maté volonté-la. An gran fransé, sé volonté-la kè'w bizwen disipliné. É ayen pa chanjé pou sa ki dè tit a lèson 6 la, ki sé lité évè fòs a'y. Si'w préféré, lité évè fòs a li, fòs kè Papa ka ban nou. Fò nou sonjé osi paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, ben wi. É i ka di nou: sé a sa kè an ka travay, lè ou vwè kè an ka lité évè fòs a'y, ki ka aji épi plen fòs andidan mwen. Kolosyen 1, vèsé 29, vèsyon Segond 21 la. Nou kay mandé kolòn vètébral a fwa an nou dè ban nou fòs-la, dè tchenbé nou doubout. Papa, mi on bèl lèson kè ou kay pèmèt nou dè vwè, maté volonté-la, pou kè nou, nou pa tonbé adan pon sòt dè maté. Pon sòt dè maté a lènmi-la. Kè nou pa valé pon sòt dè matété kè i pé anvi ban nou valé. Mé kè sé pawòl a'w ki dwètèt désann an nou pou nouri nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Mawdi 2 aout 2022, maté volonté-la. Adan sé pli gran lènmi-la kè volonté an nou tini, ou ké touvé sé émosyon an nou la. Nou ka viv dè plis an plis adan on kilti ki ka bonbardé nou épi dé pòtrè é dé mizik ki ka palé dirèktèman pou sans an nou é ki ka déklanché émosyon an nou. Kòlè-la, lapè-la, oben anvi-la, san menm kè nou rann nou kont dè sa. Konbyen fwa nou ka réfléchi a dé biten ki pé sanm sa? Ka mwen anvi manjé oswè-la? Ka mwen anvi fè jòdi-la? Èskè sa ké fè mwen plézi dè achté sa? Sé émosyon-la touvé yo mélé an plen adan désizyon kè nou tini a pran. Sé émosyon-la, yo pa asiréman mové an yo menm. Men sa kè an ka santi, oben lidé-la kè mwen ka fè mwen dè tèl oben tèl sijé, yo pétèt pa tini gran zafè a vwè évè sa ki byen oben sa ki méyè. Pou vré, sé santiman-la kè nou tini la, yo pé manti ban nou, yo pé kouyonné nou. Jérémi 17, vèsé 9, vèsyon Darby ka di nou: kè-la kouyonnè pasé tout. Donk, yo pé kouyonné nou é yo pé kréyé on imaj a on réyalité ki pa vré é ki ka pousé nou konyéla a fè on chwa ki pa bon, é sa ka paré pou nou on krézè, on chodyè kè nou fè nou menm. É wi, sé sa sa ka préparé pou nou, é sé nou menm, sé nou menm ki kòz la. On kèsyon. A ki sé ka-la adan Bib-la kè zòt pé twouvé la, la ou vwè kè dé moun pran dé désizyon an akò épi émosyon a yo, santiman a yo, olyé kè sé an akò épi pawòl a Bondyé? Pou twouvé répons, an ké mandé zòt li Jénèz 3, vèsé 6, oben 2 Samyèl 11, vèsé 2 jiska vèsé 4, oben Galat 2, vèsé 11 é 12. Konyéla, mwen, an kay li ba zòt 2 Samyèl 11, vèsé 2 a 4. Vèsé 2 la ka di nou: On jou swè, David lévé dè kabann a'y, é kon i té ka alé vini anlè twa a kaz a wa a li, i apèsivwè on fanm ki té ka bengné, é figi a'y té bèl. Figi a fanm-lasa té bèl. Vèsé 3. David fè mandé a ki fanm-lasa, é yo di'y: Èskè a pa Batchéba, fi a Éliam, fanm a Uri, Étyen-la? Wè, li rèstan-la, é ou ké vwè sa ki pasé apré sa. É pou konplété tousa, man kay li ba zòt 1 Pyè 1, vèsé 13, é sé vèsyon Semeur la, yo ka kriyé sa. Mi sa vèsé-la ka di nou: Sé pou sa, tchenbé lèspri a'w an alèt, en alerte an fransé. Pa lésé'w pri adan distraksyon. Mèt tout èspérans a zòt adan gras-la kè ou ké trapé la, jou-la kè Jézi ké parèt. Mi sé sa pou nou fè. Alòs, ka ki ka chaléré Pyè, é ka i vé kè sé moun-la ki ka li la, donk mwen kon zòt, ka i vé kè sé moun-la ki ka li la, kè yo fè anfèt? Alòs, Pyè té ka konprann kè lèspri-la sé gouvènay a kò-la. Woté kontwòl a lèspri an nou é nou ka twouvé nou anba kontwòl a tout sé émosyon-la, tout sé santiman-la ki pé tonbé si nou. Alòs, imajiné kè ou ka lonji on tras étwèt pou alé an kaz a bèjé-la. Anlè chimen-la, on pakèt tras ki ka mennen adan plizyè dirèksyon. Dé ou twa adan sé tras-lasa ka mennen dé koté kè pon moun pa té ké vé alé. Dòt tras an jan ka atiré nou. Yo kon dousinèz pou santiman an nou, pou émosyon an nou, pou sa nou anvi. Mé si nou pran chimen a yonn adan yo, ha, sé bay manjé an bout a golèt. An fransé, sa vé di s'écarter. Donk, mé si nou pran chimen a yonn adan yo, sé bay manjé an bout a golèt dè bon chimen-la. É on fwa kè ou pran'y, sa pé rèd toubòlman dè bandonné li, rèd toubòlman dè déviré. Ce sera difficile de l'abandonner, ce sera difficile de revenir, pou zò byen konprann. Mi dé ou twa kèsyon pou nou pozé nou, pou kè nou bout èvè lèson-lasa. A ki sé désizyon-la ki kapital kè zòt tini a pran? Pozé zòt tou nèt kèsyon-lasa, ki vé di franchman. Mi kèsyon-la. Èskè sé chwa an mwen la ka apiyé yo si sé émosyon-la, si sé santiman-la, si sa mwen anvi, oubyen sé chwa an mwen la ka apiyé yo si pawòl a Bondyé? A chak moun dè réponn. Antouka, nou bout pou jòdi-la, é mwen kay priyé Papa Bondyé. Papa, si an byen konprann lèson-lasa, fò mwen rèsté maré adan vou. Fò mwen maté volonté-la, ki vé di fò mwen donté volonté-la. Si an pa maté volonté-la, é ké ban mwen an so dé maté. Si an lésé santiman an mwen mennen mwen, sa ké mennen mwen lwen, sa ké mennen mwen lwen dè vou, é sa ké rèd pou mwen déviré, toubòlman, sa ké rèd menm. Sé vré kè ou mèt douvan nou lanmò-la é lavi-la, é ou ka di nou chwazi lavi-la pou nou sa viv, alòs annou pa chwazi sé mové chimen-lasa pou nou pa mò. Mèsi, Papa, toujou kontinyé kléré nou kon ou ka fè la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.